Por supuesto, na bikin molin yen ka ra sa na, na laje, orni gok mbiosh, se bikunya ila inka, pero urjai. Sos kolien al koklab Enedina Solana Reyes. Ya, ka lo ina di trion lach, gitie bishkunya, pero feu. Feu rien buin ira tie bishkunya buin. Ay, Romil, Cisco, lo bisho, get bisho golien, pues. Ah, caray, gusegor administrador kun ira tie bishkunya nera tie git gik. Chiwigosha, shital sa. Pengula shigun, ira skul, ira binka, ira dusteka. Shkoi de tirablo la de kilo irio la cho ki tielo. Ki dro, lo ki kanye zapati. Makara sil bishuk dial, parke ni masiol. Neka tenes peluca, ni naka lo naplo. Ah, mara gotsu, tenes ni lo, y los hombres, de saklo kabuche. Pues gablo, yedro rio la, la kalabu, y ti naplo chopson pintur, y napare. Aka napa peluca, aka napa ni tisi nailoi. Gidon pusiab, zapatini napare loi. Pero de disco, de tigablo loi, la pega lo loi, grupo wingi loi, vai. Na ma na lo on ribun san la, de ti la usas, como no. Bueno, pues, mano, limitado, pero de ti disco muy, muy con valor. Ini lo ni naklo. Melvin, Melvin. Shimot no bisan e mashi zugo ni nen sa no. Shanampas na lajdan au mayaka. Shital so Oralia. Na no i are rio. Kakadia ka gira di its ni ran i muire na gira. Gira ni ran goblo gibla goshe. Laga zure domingo. De casa la achla. Entonces, pero de todas maneras, roñe remandada. Para gishi ma soy listo. Lotka, lotka, shirointo, shikayointo. Shital saka tuito zure. Pues, laka, no te adelantar to dichoga primo para gishi, porque gishi ma ditsa do tiempo, otla. Pero ma biselayo tibrat, laka.